سلام، سلام. ئەحواڵ، کاسی؟ سەحەت بوونە. ئەی چەند هەیە؟ کلوانەکە. ئەیش کلوانەکە. بنش موبایلە. موبایل. موبایل. ئەوەڵیە؟ ئا. هەڵبی کردن؟ دەزیۆبانی؟ تەواو. ئەوە دەزەبانەوەی کاکە؟ ئا. ئەلۆ. ها کاکە، حواڵ هایدە کورە؟ کاکە، هاتی یەکە دە سەمون خۆ دەبار. وای برادر، تاو دە قسە بکەن. بشم، کێ دەس؟ مام سلاح. مام سلاح، مام سلاح. خاسی کاکە؟ باشی؟ دەنگ و باس؟ خۆشی، وەڵا هەمە لە کاکە. عباس. خاص، عەمە عباس. خاص الحمد. ها کاکە، اشتای کاکە؟ ئەو کاکە، ئەو کاکە سلاح سلام لێ دەکا. خراب نیە، خراب نیە. کەسەی، ئەو کاکە. باوەت کەی سلام بەس لێ دەکا. قوربان، خداحافظ، عزیز بی.